Ke yawi Norberto, nimitztlapalowa ika miak pakili ama ipan nin tonali tlen 10 tonal tlen nin mes de noviembre, nikan timelawak nikan tlamachtiloyan Escuela Normal de la Huasteca Potosina, huan na nihneki techkamanalhuis tlen tlakeya mochihki Mihkailwitl huan mochinanko. Xikihto motokax, kanke tiwala, huan tlepa techkamanalhuis tlakeya mochihki ipan Mihkailwitl. Ke yawi tlamachtihketl, na notokax Norberto de Ramírez, na niewa tlen nochinanko Chiconamel Tampacán, altepetl Tampacán. Na nimomelawa tlatepa kama ipan nin tonali, nimomelawa tlatepa, niyolpaki tlen niisak ika miak pakilistli. Tlen mochihki nochinanko ipan Mihkailwitl Xantolo, tichihken witoli, ipan witoli tiktlalihken sempoalxochitl para monesi más xixaktzin. Ipan nopa toikpali tiktlalihken pantzin, tiktlalihken seme tamali, se tlatzikuintli vino, niktlali no ixkopinka de notata huan de noweyitata, tikintlalihken tlen hualase techinpaxalokih ika miak pakilistli. Tiktlalihken nohkia kema ahsito metztli kampa tlatepewa xochitl, kampa tlatepewa xochitl, titlatepehken xochitl, kampa pilohtzin tichihtiahken, titlatoponihtiahken, titlapopochohtiahken, huan kavela tiknextihtiahken pilohtzin kampa yowi, hasta ahsito kampa towitol. Nimihtoti ika miak pakilistli ipan nin Mihkailwitl. Niahki nimihtotito nepa altepetl Tampacán. Tampacán tiahke timihtotiah, tiknextito katli tohuanti tikmatih timihtotiseh. Tikwaliahken nochi topese de manta, huan moenanameh de nopa, nohkia inin pese de yahuehka, huan tokuatopil, huan miak tlamantli. Nohkia tiahke nepa Hulero, tiahke timihtotito nepa ika miak pakilistli. Achtiwi tikpopochohken topese, siempre kema tipewah tikpopochowah topese, topese tlen tikpewaltise nin Mihkailwitl ika miak pakilistli. Ama sempa timonechikohtoken nepa nochinanko, timonechikohtoken tlen timokamanalhuiah ika kuali kamanali. Katza tikchiwase sempa kema tiktlamiltitih ipan nin Mihkailwitl, timopopochise, huan se de nochipa timonechikowah huan tikchiwah tamali, tikintlanewih seyokeh, techinitah, techinkixiliah toixkopinkayo ika inin tepos ahakatlanotzaloni, techinkixiliah miak, huan yolpaki techinitah timihtotiah. Tlaskamati Norberto, bueno, pues ya nimitztlakakili tlen tlakeya mochiwa nepa Chiconamel Tampacán, kiweyimatih nin Mihkailwitl, huan nehwilia tlen nochi nin wextekapan tlali, ipan nin almontlali San Luis Potosí, nochi, nochi kelnamiki nin Mihkailwitl. Huan ya ipati de ke tohuanti nohkia titlananase nochi tlen tlake mochihtiwalahki wahka, huan tikelnamikise ika miak pakili. Tikinselihkeh tomihkahuan kanin pilohtzin, huan nohkia tipopochwihkeh para yahuanti ahsikih nohkia ika miak pakili, amo kitase ke tohuanti tikuesihtokeh. Entonces na nimitztlaskamati miak huan moneki nimitztlanewi nohkia nochipa titlananase nin tonawatlahtol. Tlaskamati miak, Norberto. Kena, Kena, compartiste ese tonali.